Gos olles mannan. Dieđán, gullen báhčaseame dieppe. Gos dal lea? Mii dál lei? Vihppelit. Jása veain. Die gullen báhčaseame. Mii báhčaseame. Gal die. Gal lea. Vihtti vel oktii báhčán dihan. Sille. Vihtti báhčán vel oktii. Vihttime diehtit. Dieđusge. Gos dat lea? Astes gullo, gullo. Die lea, gullo heaskadis. Gos dat lea olmmoš? Olmmoš gal lea gávdnan. Dieppe lea jus. Dieppe lea su vuohta. Gos dat lei? Dá lei guovttis. Another one. Let's be inverted. Ja de viehká. Ja se viekkás duođas.